اک بزرگ سی اللہ والا، اوہدے ناں بڑے چرچے ہون لگ پئے علاقے دے وچ بھئی اللہ پاک دا نیک بندہ وے جی، اللہ پاک اوہدی دعا قبول کردا وے۔ اوہ بادشاہ نوں پتا لگا، بادشاہ نے نال اوہدی ملاقات ہوئی، بادشاہ ناں واہوا دیر اوہدے نال ملاقات کیتی، اوہدے کول کوئی نصیحتاں حاصل کیتیاں۔ جدوں بادشاہ جان لگا ناں تے بادشاہ اوہناں نوں آہندا، کوئی بابا جی مینوں کوئی تعویذ یا کوئی ہدایت کر دیو اچھی، جیہڑی میرے ناں برے وقت چ کتے کم آوے۔ بابے نے ناں اک ورقہ لیا تے اوہدے اتے لکھ کے ناں تے اوہ ورقہ اوہنوں دے دتا تے اوہنوں آکھیا بھئی ایہہ ناں ورقہ کھول کے پڑھنا توں اودوں اے جدوں تینوں پتا لگ جائے بھئی اس توں علاوہ تیرے کول کوئی چارہ نہیں، بالکل توں مشکل حالات دے وچ ہوویں ناں، اودوں توں ایہنوں کھولنا ویں۔ اوہ بادشاہ تے ناں دیہاڑے اللہ پاک ولوں ای ماڑے آ گئے، دشمن دیاں فوجاں نے حملہ کر دتا، بادشاہ دی فوج بکھر گئی، بادشاہ نس پیا، بادشاہ دے پچھے فوج لگ گئی، بادشاہ ناں اک غار دے وچ جا کے لک گیا۔ ہن ناں سوچن لگ پیا بھئی موت میرے ہن قریب اے، دوالے ناں گھوڑیاں دی آواز وی آ رہی ہووے، پتا وی لگ پیا مینوں فوجی لبھن ڈئے نیں ہن دشمن دے۔ اوہدے ذہن چ اچانک آیا بھئی اوہ اک بزرگاں نے مینوں ورقہ دتا سی، جیب چ ہتھ ماریا تے ورقہ جیب چوں نکل آیا۔ اوہ ورقہ پڑھیا ناں تے اوہدے اتے صرف دو ای لفظ لکھے سن، "یہ وقت بھی گزر جائے گا۔" اوہ ہن ناں پریشان ہو گیا تے بڑا غصہ اوہنوں آیا بھئی ایڈی مشکل دے وچ میں ایہنوں کھولیا، پڑھیا، اینی دیر سانبھ کے رکھیا تے گل صرف ایہی لکھ چھڈی، "یہ وقت بھی گزر جائے گا"، یعنی کہ بھئی ایہہ وقت وی لنگھ جائے گا۔ اوہ ناں غصہ بڑا لگا، لیکن اس ٹائم اوہ کر کجھ نہیں سکدا۔ اوہنے اوہ ورقہ جیہڑا سی ناں اوہ سٹیا تے آپنی تلوار کڈھی۔ اوہنے آکھیا، ہن گل ایہہ وے بھئی ہن آر یا پار، ہن مر تے جانا ای اے، پر ہن ناں جنگ کرنے آں۔ اوہنے اوہناں دیاں فوجی جیہڑے آئے سن، اوہناں نال جنگ کیتی، بادشاہ اوہناں کول بچ کے ٹر گیا۔ بادشاہ کئی سال ذلیل خوار ہوندا رہیا، آپنی فوج اکٹھی کردا رہیا، کردیاں کردیاں ناں کئیاں سالاں توں بعد اوہنے فوج لے کے ناں آپنی تے آپنی سلطنت تے، جیہڑی اوہدی سلطنت تے حملہ اوہناں کر کے قبضہ کیتا اے ناں، اتے حملہ کر تا بادشاہ نے۔ بادشاہ دی قسمت چنگی سی، بادشاہ اوہ جنگ جت گیا، بادشاہ نے آپنی بادشاہی واپس لے لئی۔ بادشاہی دی ہن رعایا دے وچ بادشاہی دے دلیری دے چرچے، کئی اوہنوں ویکھن واسطے آؤن۔ بادشاہ ناں ہن بڑا آپنے آپ چ غرور تکبر کرن لگ پیا بھئی میں فتح کر لیا، میں انج کر تا، میں اونج کر تا وے۔ لیکن اوہدے اک دن اچانک ذہن دے وچ گل فیر آ گئی، اوہنے آکھیا بھئی ایہہ وقت وی گزر جانا۔ اوہ ناں اس دن توں اوہنے غرور کرنا چھڈ دتا۔ میں ایس توں کر کے آہناں بھئی اگر تہاڈے تے مشکل وقت آ جائے ناں، تے کدی وی صبر جیہڑا ناں ایہدا دامن نہ چھڈیا کرو آپنے ہتھ دے وچوں۔ تے اگر اللہ پاک چنگا وقت لیاوے ناں، تے کدی غرور نہ کریا کرو۔ وقت لنگھ جانا جے، بھاویں چنگا جے تے بھاویں ماڑا جے۔ ایہہ اللہ پاک دا بہت وڈا ساڈے تے احسان اے بھئی جیہڑا صبح سورج چڑھدا ناں، اوہ بادشاہ دا وی شام نوں ڈب جاندا اے تے غریب دا وی شام نوں ڈب جاندا وے۔ سویرے نویں سورج نال ای ہر کسے نے اٹھنا ہوندا وے۔ تے ایس توں کر کے زندگی چ تکبر نہ کریو، وقت سارے ای لنگھ جاندے نیں۔ مینوں امید اے بھئی تہانوں میری ویڈیو پسند آئی ہوئے گی۔ اگر آئی تے ایہنوں شیئر کر دیو یار۔